से लाम के सोचा कि मतलब इस एन्नेम राज से अन्नेम राज, जो भी रई, अदि क्लियर एन बारा चिरन जो एंग्है सोच रई और एंग्है विचार रई। ठीक रई साहब? समझा मला? तो इसन अक्कुन शुरू मंजकी चा, अदिन तेंगा चलदन नम्है ओन्टा इस टाइप की व्यवस्था नना की कोशिश नना लगदन, ताकि नम्है समाज ओन्टा ट्रेनिंग टाइप की मनना चाहिए। है ना दमिया? ओन्टा नमा गे कुछ ट्रेनिंग टाइप की मनना चाहिए। आ ट्रेनिंग नू होरमा आलर बरअर की अपना प्रशिक्षित मना सकनर। जैसे पहानर रअनर, पहानर पूजा पाठ नना लगनर, लेकिन आर की पावर की बारे पता मल्ला कि एंग्है एन्देर ताकत रई, एंग्है एन्देर पावर रई, पद्दन एकासे संभड़ाना चाहिए। आलारिन एकासे एंगा गे फेमसर कोई ना रई, या अतरा इतरा मना ला आरिन एकासे नमा गे समटाना रई। इन्ने ताकि कुछ कुछ ट्रेनिंग ड्यूटी मनते रओ, तो नम्है समाज नू ठीक मनो। सही बात लगा लगी कि मला लगा लगी? मनना चाहिए, मनना चाहिए। महाराज जी? हाँ, सही बात है। तो जैसे तेंगा चलदन, ओन्टा नमा गे सिस्टम कमओ। तो अदि के ओन्टा नामे उइकादम कि आदिवासी समाज नेतृत्व शक्ति प्रशिक्षण केंद्र। एन्द्रा बाचकन? आदिवासी समाज नेतृत्व शक्ति प्रशिक्षण केंद्र। अगर अन्ने चाहो तो जैसे बाबस की नामे तो जा सकता, ठीक रई? ऐसा कोई बात मल्ला। मतलब आदिवासी समाज नेतृत्व शक्ति, मतलब नमा गे एकासे नेतृत्व नन्ना रई, एकासे नमा गे संचालित नन्ना रई। संचालित मतलब खुद का हम कैसे पहले संचालित करें, पहले हम खुद को कैसे हम संचालित करें, ताकि हम खुद का संचालित करते हुए हम परिवार को संचालित कर सकते हैं, समाज को संचालित नना होता। और इन्ना मतलब कि नाम खुद संचालित नना पोल्लादत अपने आप नू, से ले नाम कमजोर मन्नुम रअदत और मनते रअदत। तो नमा गे इसन बहुत जरूरी रई, ओन्टा ट्रेनिंग मनना चाहिए। तो एन चाहोन कि साहब कि ओन महीना नू ओंगोन ट्रेनिंग मनना चाहिए साहब। एन खुद बरओन। नीम एग्री रअदर का? एग्री रअदर का मला नीम? तैयार रअदर। तैयार रअदर मला? नीम तैयार रअदर मला? एन इसन डेट उइयालदन 15 तारीख के, मुड़मा नू उइयालदन 1 तारीख के। और इसन 15 तारीख के, मतलब 15 दिन नू अतरा, 15 दिन इतरा, ऐसा है, ठीक रहो? ठीक है, ठीक है। 15 तारीख के चाहे एकाम उल्ला पड़रा लगे, बहुत त्योहार त्योहार मंजा तो थोड़ा बहुत अतरा इतरा नना सकदत, लेकिन मैक्सिमम 15 तारीख के इसन उइना की कोशिश से नमा गे नन्ना रई, उइना रई। 15 तारीख ले इसन ये तो फिर झंडा फहरा लगे बाबा। हाँ, तो झंडा फहरा तो अदि के बाद में उइयो, कोई बात मला। जैसे 15 अगस्त रई मला, अदि के बाद में उइयो, तो नेक्स्ट 15 तारीख उइयो, हड़बड़ी नन्ना मल्ला मला नमा गे। उन्दुल नू समाज परदो कालो से बात का थोड़ी रई जे। हाँ मला साहब? हाँ। नमा गे सिस्टम कमना रई, ओन्टा नियम कमओत, ओन्टा ओक्को तिलोत तो ओन्टा इस टाइप की सिस्टम कमओत, ताकि होरमा आलर गे दव लगना, होरमा आलर गे जुटना चाहिए। तो आ सिस्टम नू तेंगा चलदन महाराज जी, इन थोड़ा सा गौर से मेनके नीम हूँ। पहला पॉइंट रई नमा गे नेख़ाय हूँ धर्म की बारे नू शिकायत नन्ना मल्ला। नेख़ाय हूँ धर्म की बारे नू, नेख़ाय हूँ जाति की बारे नू नम्है जोल्हा रअनर, ख्रिस्तानर रअनर या हिन्दू रअनर, इन्ने नमा गे शिकायत उकायत नन्ना मल्ला। नमा गे नम्है जो सरना धर्म रई, सरना धर्म के बारे में बड़ाई नन्ना रई, सरना धर्मन एकासे नमा आगे परदा बिन्दोत और सरना धर्म वालर एकसन एकसन काला आरिन एकासे रोकोत और आरिन एकासे दव डहरे तरा ओन्दरोत। ठीक रई, महाराज जी? ठीक रई। और दूसरा रई कि नमा गे मतलब नकारात्मक बात नन्ना मल्ला। नाम ओक्को तिलोत बात बरोत तो नमा गे नकारात्मक मला कादर मला, मतलब उल्टा कत्थन कछनखरना मला, निराशाजनक वाला शब्दन नमा गे ओथरना मल्ला। बानर की मला शब्द नू बहुत ख़ा ताकत रई, बहुत ख़ा पावर रई, तो नमा गे निराशाजनक का कत्थन बिल्कुल भी कछनखरना मल्ला। ठीक रई? समझे का मला, नकारात्मक मला कादर मला नीम। नकारात्मक मतलब बहुत ट्रेनिंग में सब उर्मी तिंगतारो और उर्मी बातारो। और ट्रेनिंग एंवदा घंटा की रहो साहब? तो 1 घंटा नू मान मनो। धीरे धीरे बढ़वाना पड़ो समय। 1 घंटा नू मान मनो, एरा। 2 घंटा। सब्जेक्ट नाम उइयोत, तो कम से कम 2 घंटा की रहना चाहिए। अगर ये आज तक ले मिशन बढ़ालदम, तो अगर 2 घंटा की ट्रेनिंग अगर मान चिओत, या मान उइयोत 25 मानो तो नमा गे कोई फायदा मान मनो। एन्देर के महीना नू उन्दुल उक्कना रई। सप्ताह नू मल्ला, 15 दिन नू मल्ला, महीना नू उन्दुल उक्कना रई। ठीक रई साहब? 2 घंटा, 3 घंटा मनना चाहिए। मनना चाहिए, मनना चाहिए। तू निकरे? होरमर अंदाजी मल्ला कछनखरा चिन अइय्या। अदि के सिस्टम ओन्टा कमओत। अदि के ओन्टा कमना क्यों, मतलब, अदि के कछनखरा हमें दलन मल्ला, तो अइय्या ओन्टा आस टाइप की, प्रशिक्षित टाइप की चाहिए। जैसे पहानेस के बारे में तेंगना रई, तो पहानेस मल्ला तेंगोस। हाँ, मल्ला साहब। हाँ। विषय लिखा की चिओ। विषय चिअना रई या कि भाई, ई मैटर नू तीन ठो पहानेस इन्ना तेंगोस। है मला? हाँ, कर्मा के बारे नू तेंगना। तो एक कर्मा के बारे नू। हाँ, हाँ। बस, और दूसरा कत्था निंगा मल्ला तेंगना। अगड़म चगड़म मल्ला, मल्ला कछनखरना। अगर गाँव घूम के गाँव पद्दा कमना तेंगना रई, तो खाली पद्दा कमना तेंगना रई। बस, और बस। दूसरा इन्ने सब्जेक्ट पूरा छोटे छोटे जागीर पॉइंट। सिन्ना को ताली मारना चाहिए। हाँ। बहुत अच्छा। तो अंदाजी कछनखरना होले तो दिन भर मनो कालो। सेले अंदाजी नमागे कछनखरना मल्ला, ओन्टा नियम कमओत, जैसे इन्ना 15 तारीख को तो इन्नम टाइम नना चिअना रई कि अगले सप्ताह मला के एन्देर कछनखरना, एन्देर सब्जेक्ट नू कछनखरना। हाँ, किस बिंदु पर चर्चा होगी? चर्चा मनो। ठीक रई? अदी के बाद नू नम्है ओन्टा व्हाट्सअप ग्रुप तैयार मनो कालो। मल्ला तैयार मंजा कत्थन प्रोटी? व्हाट्सअप ग्रुप तैयार मनो कालो, जो इस्तिकले संदेश कालो, चाहे निंग्है और एंग्है माध्यम से जो संदेश कालो, आद यूट्यूब नू और व्हाट्सअप नू चलि कालो संदेश। और नम्है ग्रुप नू जितना रओ, होरमार करा सकना। ठीक रई मला साहब? बढ़िया रओ? और जोर से कछनखरआ, हूँ हूँ मला। ठीक रई मला? व्हाट्सअप ग्रुप ओन्टा तैयार मनो। अदी के बाद नू मतलब अरखी के बारे नू नमागे चर्चा नन्ना मल्ला। अरखी के बारे नू नाम जादे से जादे अरखी के बारे नू सब्जेक्ट मनो जल्दी से जल्दी। इधर के घुमाए फिराए के नाम अरखी तरा बरी चली और अइय्यम बग्गल करत नाम। और आद कंट्रोल हूँ मा मनो। और कंट्रोल हूँ मा मनो। और मनो का कंट्रोल। चिल्लाते रअदत। अदिन कंट्रोल मनो कालो। लेकिन अदिन नाम सिस्टम से थोड़ा सा तेंगना की तरीका अलग नना चिओत मला, लंडा गुट्ठी तेंगा ले मला। आ तेंगना की तरीका नमागे बदलाना रई और अरखी के बारे नू नमागे कम से कम कछनखरना रई और कम से कम तेंगना रई। इसन बरआ हेलरो होले अरखी उर्मी अम्बरआ हेलरो। अम्बरो कौन अम्बरो, महाराज जी? अम्बरो तो। तो अरखी के बारे नू हूँ नमागे चर्चा नन्ना मल्ला। ठीक रई? अदी के बाद नू और मेन मेन कत्थन तेंगे चलदन, एंग्है तो सोच रई, अदी के हिसाब से तेंगे चलदन। तो एम्है जो सोच रई, जैसे बिगल ददस की रई, बिरसस की रई और मुड़मन जो ला मिनती रई, आ हिसाब से तेंगे चलदन। और अगला रई कि नमागे दूसरा संगठन नम्है अक्कुन गूटी सामाजिक संगठन तैयार मंजकी रई, जितना बहुत सारे छोटे-छोटे कोहाँ-कोहाँ हुए, है मला, जैसे मंजा कि सरना, केंद्रीय सरना समिति मंजा केरा, राजी पड़हा मंजा केरा, राजी और बहुत सारे पड़हा रई गुट्ठी, अबड़ा संगठन गुट्ठी के नमागे आलोचना नन्ना मल्ला, शिकायत नन्ना मल्ला, आर एन्देर नना लगनर, मा नना लगनर, अबड़ा गुट्ठी नू नमागे शिकायत नन्ना मल्ला। ठीक रई? अख़आ दरा साहब? ठीक रई? हैं? हाँ। मतलब गड़बड़ का मतलब कल की? मतलब एन जो बात ना, मतलब आदमी एंग्है मैसेज और एंग्है जो सोच रहते हैं एकदम क्लियर नहीं होता। अख़ना काला कि चितरंजन मतलब बोल क्या रहा है और क्या समझा रहे हैं, नुड़ा मन बदल रहा है। हमको क्या करना है, समाज का चीज़ है, समाज को दे रहे हैं। समाज की जो रई, ई कत्था ती समाज परदा ओंगी, एन्ने एंगा लग्गा लगी, सेले ई कत्थन निम्है मझी नू चलता। और अन्ने होले को बहुत ज्यादा रई, इज्जुन तो परदना चाहिए, इज्जुन तो परदना चाहिए, लेकिन परदा मल केरी। लेकिन अक्कुन मोरास के पता रई होतन कि एवंदा नम्है समाज नू अक्कुन यूट्यूब के माध्यम से इतना ज्यादा लाइनअप मना लिकरनर आलर, इतना खुशी मना लिकरनर, कोना कोना ती हूँ आलर जगा लिकरनर। तब हमको ताली मारना चाहिए। ठीक रई, निंदा गुट्ठी नमागे दूसरा हन्नी गुट्ठी मल्ला नन्ना कि उस ग्रुप कैसे किया, उस ग्रुप की ऐसा किया। अदी के बाद नम्है जो पहानेर रअनर, ई पहानेर ही बारे नू नमागे रूढ़ी प्रथा गुट्ठी नू नमागे बहुत ज्यादा टोका टोकी नन्ना मल्ला। हाँ, पहान कर समझा, समझा तुम्हारा? नमागे इधर की समटुरा की चलना रई, इधर नमागे समटुरा की चलना रई। इन्ना जो सरना पूजा ननू जो बनाला सप्ताह सप्ताह आर जो पहानेर मइय्याँ अटैक नंजर, पहानेर आर मइय्याँ अटैक नना लिकरनर। हाँ। मंजा कौन मंजा? जैसे प्रार्थना सभा पहले मंजा शुरू मंजकी रहचा, अबरी माथे से नहीं, ये सब रूढ़ी प्रथा इसको हटाओ, इसको नहीं होना चाहिए। आर कुछ दिन नू फिर प्रार्थना सभा नू अटैक नना शुरू नंजर चिच्चर। हाँ साहब? फिर अटैक नना शुरू नंजर और इन्ना गूटी मन्नुम रई। तो नाम कुछ इस तरह से मझी वाला रास्ता ओथरो ताकि आद मतलब ओर्मर मिल चलना रई। इदिन सेले एन बाचकन कि अच्छाई और बुराई दोनों से ऊपर उठ के हमको काम करना है। ये अच्छाई है और ये बुराई है। हमको बुराई भी हमारा छूट नहीं सकता है, और अच्छाई को अगर पकड़ के रखेंगे तो ये भी नहीं चल सकता है। जैसे निंगा रिंगा गे लग्गा लगी भाई पूजा नना बढ़िया है के, लेकिन आलर गे बढ़िया मला गल गिरी। भाई आरिन को समटाना रई मला, आरिन मला समटाना रई जी, हाँ मियाँ। आरिन को समटाना रई, होरमा नामा ना समटाना रई। तो नमागे समटा गे जो बुरा आलर रअनर आरिन लेखा समटोत, और जो अच्छा रअनर आरिन हूँ अच्छा अच्छा बार के निंगा गे धरार के मल्ला बिना। धरार को यो तो कस लग्गो, कस लग्गो, जैसे कि नो अरखी बनू रहा, आर लग्गा लगी दम रीते भी तो। मल लगी, लगी को मल लगी। भाई अदी बिना के चान मल लगी। सेले का नमागे जो अच्छाई रई अदिन हूँ थोड़ा सा लचीला स्वभाव नन्ना। ठीक रई? अदी के बाद नू नमागे ओन्टा फिर सिस्टम को, जैसे हर मीटिंग नू जो मेंबर बनोर मला, आर हर मीटिंग बरना की कोशिश करना है। और मा बरो तुम लोग पहले सुधर। और हर मीटिंग नू नए नए सदस्य बना बेदनर, आर गे मीटिंग नू 10 रुपया इन अपने तरफ से चुका था। ये महीना में 10 रुपया लग्गो, और आ 10 रुपया इंगन नन्ना रई, नमागे पेपर बाजी नन्ना रई, पेपर गुट्ठी के। पेपर बाजी ननो, नीकिम ओन्टा दुट्ट तो जो पहियर गुट्ठी में एक आर के काना बना गे खर्चा गुट्ठी चिओ, पहानेर गुट्ठी में खा दे, आर पगड़ी पगड़ी कुछ न कुछ व्यवस्था में बग्गा नमागे पैसा चंदा चुंदा नन्ना की जरूरत पड़ता है। अदी के बाद नम्है जो सिस्टम रई तो हर हाल नू नमागे एन्देर नन्ना रई, कमना रई और अदिन नन्ना रई। एवंदा एंग्है तरती रई साहब। बहुत अच्छा सोच रई। एवंदा एंग्है तरती। और नमागे बहुत ज्यादा कोहाँ सोचना की जरूरत मल्ला। नमागे छोटा छोटा नमा अरगना रई। खास कल, इदिन कल अमका चिच्चकर मला, टोका टोकी नन्ना अमका चिच्चकर और समाज परदो। इन्ना नमागे शुरू नंजकत का मला और टोकना शुरू नंजकत कि हाँ, ईस एन्ने नंजस, ईस एन्ने मोखस, ईस एन्ने नंजस। असन गड़बड़ रई। तो और नीकिम संदेश चिआ बेद्दर का, एंग्है तरती एवंदम कत्था रहचा, और निम्है तरती अगर कुछ कत्था रई, तो जिन और सुधार मनो कालो। और बरा नीकिम और उनका मेना। हम भी पुनः कर, कैसे हम लोग कर रहे हैं। अच्छा, एन दोहराए के। हाँ, और ये डोंटा नंबर की रहचा, ये डोंटा नंबर की रहचा। भैया, ने सदस्य फोटो, फोटो भी ऐसा नहीं, हाँ, फोटो हाँ। ने सदस्य बनोर मला। ये फोटो साना ही या गाँव का फोटो रओ और इस टाइप की बनो कालो। या लिखिर की रओ कि आदिवासी समाज नेतृत्व शक्ति प्रशिक्षण केंद्र, चाहे नाम बाबस के नामेती रओ तो कोई दिक्कत मल्ला, ठीक रई? ना अच्छा रओ, बाबस के नामेती रओ तो अच्छा, चाहे आदिवासी समाज नेतृत्व शक्ति अन्य हिसाब से भी कुछ मला, मला, ओन्टा नामे। लेकिन नामे ओन्टा। इस कितने रही इधर मना लगी तेंगा चालक दन, ये इस टाइप के काम मना लगी कि नमा गे अक्कुन बहुत सारे संगठन तैयार रई, अत्रा अत्रा मंजकी रई, अब हुरमी संगठन तैयार नना गे काम नना गे सेल प्रशिक्षण हूँ रई। महले के एंगन हूँ बालर कि नहीं तुम राजी पड़हा का अध्यक्ष बन जाओ। ने बालर कि मतलब तुम भारतीय किसान परिषद का तुम अध्यक्ष बन जाओ। ने बालर कि नहीं तुम आदिवासी विकास परिषद का अध्यक्ष बन जाओ। मतलब एन बनो कालोन थे। लेकिन एन कुछ इस तरह से मतलब सब्जेक्ट उइया लगदन ताकि एंगा हुरमी गुसन कालर की काम नना गे एंगा सुविधा मनो। सुविधा मनो। एन परिषद नू काला सकदन, राजी पड़हा नू काला सकदन, केंद्रीय सरना समिति नू काला सकदन, या एक काम भी रई, एकसान भी एम कालर की काम नना ओंगोम। सेले प्रशिक्षण के माध्यम से करेंगे। ठीक रई जी? 15 तारीख के, अगली 15 तारीख के मनो तो आ 15 तारीख के मनो। धन्यवाद। अदि के बाद धीरे धीरे, मतलब, नमा गे कच कच मनी तो धर्मेसिन याद नंदत। मायर मोक्कर हचका तो फिर जम जमाय के ओक्का लगिया। फिर दर्द गुट्ठी हटरा केरा, फिर बदम ओक्कना इलना बंद। तो एन आग्रह ननोन का साप्ताहिक बैठक चाला कुम्बा नू होरमर अड़सा। और अपन स्वेच्छा ती जे आर्थिक दान ननोर नीम, आ पैसा तिम हुरमी समस्या निदान मनो कालो। काना, बरना, पाहियारिन एड़ना, खोजना होरमा। नीन इन्द्रिम भी कालदय काम नना, तो निंगन पाँच झन अच्छा बओर तो 50 झन मला काम नना गे, काम पार नना गे निंगा गे इमदम ध्यान चिअना रई कि मैं सही रास्ता में चल रहा हूँ और सही काम नना लगदन। एंगा निंगा ओपन खुलापन मनो कालो। इसन नम्है नोटिस बोर्ड लगो कालो कि भाई महीना में इतना हुआ और इतना अभी है, जिसको देखना है देख सकते हैं। नहीं तो हम लोग भी दिखाते ना कि आरती पैसा कितना हुआ इस सप्ताह में। तो उसका तो हिसाब किताब होता ही है। और एरा, इन्द्रिम नम्है मतलब बहुत दिन। लेकिन निंगा गे संगठन तैयार नना गे कुछ न कुछ इस प्रकार से नमा गे काम नना रई, ताकि आद बहते हुए आर ने भी, ने मा बरओर आरिम बरओर। हाँ, तो दूसरे ती कोई मतलब मला। हाँ, हाँ। तो खोड़हा तो आलारिन खोड़हा गही खेड्डेन नतगनर। अधार तुक्का बेदनर तो अधार नतगा बेदनर। तो नतगु आलर बग्गे मनर कानर, तुक्कु आलर कम मनर कानर संख्या। चिंता मला आलर ना, तो बहुत आलर नतगु आलर मन, बरु आलर मनोर कालोर। ठीक है साहब? अक्कु बरु आलर बहुत बग्गे मनोर कालोर, तले खड़का बाबा के नामे करो। अक्कु नमा बरु आलर बग्गे मनोर, सपोर्ट नू आलर बग्गे मनोर कालोर, ठीक ना मला? और जो नतगु आलर मला, खत्तरोर कालोर। तो और निके संदेश दे दो, तो रास्ता। पूरा रहा है के? पत्ता तो इदी है के? तो तो एम सोचालकम मला, ई बबस की पूजा नना नू, जिसमें कि ईसिम नमा पूरा नना ओंगोस, ना एन पूरा नना ओंगोन, ना निकिम पूरा नना ओंगो। लेकिन तो नमा बीर बबसिम पूरा ननोस और सोचालका के एरा गे नमा गे एथरा लगी, आगे पूर्वजर तो बालियर कि बुधु बीरस नमा एन्ने अन्ने बाकी कहानी तेंगा लियर कि टिको नू नमा एरा गे एथरा कि अंग्रेजर गने लड़ाई नंजस तो आर गे भुइकुला कमचका रहचा। भुइकुला कमचका रहचा तो ढेर उल्ला गूटी अन्ने मटियाचर चिच्चर तले का बड़ी अबरी नाप नू जिसमें कि हथियाचका चिचका चर अन्नी रे। ढेर खड्डा। ओकर बाद नू ईया बुधु बीरस की बबस की अन्नी श्मशान अन्नी स्थाने तन मला। खज्जे तैयाचा दिल्ली, दिल्ली नू सही रिपोर्ट खक्खरा केरा। सही रिपोर्ट खक्खरा, ओकर बाद नू असले के में बबस की नामे थ्रू नामे लिखरा तो चल बरचा। ओकर बाद नू आर बालनर कि एम्है श्मशान घाटी के, इदल कागज कमचका रई। बाकी आर गाजका चर, ओकर बाद नू सरकार बरचा, डीसीस बरचा तरा हुरमिन छानबीन नंजर, मझी नू सोचालका सरकार जमीन लेवचा, ओकर बाद नू अत्रा आर गिन छिनगाचा चिच्चा, इत्रा नम्हर गिन छिनगाचा चिच्चा। छिनगाचका के बाद नू हुरमी असन बंचा केरा। जल्दी कला पुने तब। पहले तो मूर्ति बंचा कुड़ू नू, कुड़ू नू एन बालकन कि हम लोग का गाँव में कहिया बनेगा बाबा, बनेगा बेटा, काहे हड़बड़ाते हैं, सब चीज होगा। ओकर बाद इसन जग मंजकी रहचा, नमा बुधु बीर बाबा सोचालका कि रूप धरा कि हवन कुंड नू, जिसमें कि चिच्ची लगबाचा चिच्चस सुल्लब कि 9 बजे 9-10 बजकी रहचा होते। तो ले, ने जे हवन नंजस आस बाचस कि बाबा, आस अक्खा दरा बालदस कि हमको जगह दे दीजिए। तो थोड़ा सा तनिक नोलता मंजस एकसन केरस अदिन कोई ने हूँ एरा पोल्लर आबा गालन। तिरकिन आलर रहचर एकदम। चांदा तो एमिम नंजकम गोट्टे बानी पद्दन बना लेखा। और ओन्ना मोखना ढेर गेच्छा गेच्छन ती बाहरिन तर बरचका चर, अक्कुन गूटी भी सोचालका कि एंगा जब तक विश्वास ननय मला दरा पूजा ननय तो होरमी आस पूरा नना गे तैयार रअदस। अब पूजा मा ननोर ले तो सोचालका कि नेका चिओ जे। अब एकसानु काले तर नेओय तबे मला निकिम भी चिओर। तो बबस तो पूरा नना गे हुरमी तैयारेम रअस, लेकिन तो नम्है आलर विश्वास थोड़ा सा मा नन्नर, इतरम बाकी अंत ना जय धर्म।